Wih, mantapna ini pisang. Enakna digoreng-goreng ini. Siapa punya ini? Ngapain kamu di sini? Saya Sambrode yang punya wewenang di sini. Anu, Mbah, pisang. Enak ini pisang, Mbah, digoreng-goreng. Apa? Pisang. Bisa saya ambil ini, Mbah, pisang? Kurang ajar itu cucu saya. Kurang ajar ini. Tenang ko, tenang ko, tenang ko. Tarik napas ko dulu. Tarik, buang. Ya, kenapa ko? Sambrode. Kenapa Sambrode? Bicara sai ko baik-baik. Kenapa? Naburu ka Sambrode. Iya. Ada nubikin pasti di sana toh. Naburu ko orang. Mau ja minta pisangna, Lebu. Mau minta toh na curi. Kulihat-lihat ki ji, belum pi mau kucuri ini. Cuma? Kuminta ji baik-baik tapi ndak mau ki. Naburu ka. Ih, kajang ko. Passai, orang ko ndak nakasih ko. Jadi? Ayo pergi. Pergi apa? Pergi ambil. Pergi ambil? Iya. Biar mi, kasih ki, siapa suruh sekke? Eh, jangan ko begitu. Kau mencuri itu namana. Jangko, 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 jangko. Oh, wah. Ih, weh, mau ko ke mana sedeng? Mau ka pergi sebentar, mau ka pergi ambil ki. Deh. Ini nah, ndak motor dikasih tahu, eh. Sekkena mamo injo mae Sambrode. Lebu juga tidak mau ki nabantu. Ada, ada. Jatuh dikit, boy. Apa lagi bola ini? Kepala Sambrode. Kenapa ko jatuh? Aduh. Kenapa ko? Kenapa ko? Susahku. Mau ka makan pisang, Bunga. Ih, nyamanna itu iya. Iyo, tapi anu deh, Sambrode. Ndak mau nakasih, sekkena mamo injo Sambrode. Datang ka di Lebu, tidak tong nakasih ka solusi. Lebu? Iyo. Ada solusi kah? Hah? Ada solusi. Mau ko makan pisang? Ndak mau ko makan pisang? Mana di? Apa lagi ini? Kenapa ada sarung, Bunga? Hah? Apa? Oh. Oke, ayo. Itu. Kurang ajar itu anak-anak. Mereka aja. Kita yang setengah mati tanam, mereka malah mau minta. Betul. Awas ya. Minggir. Minggir. Mana? Mana ko, Bunga? Ada i Sambrode itu. Hah? Kenapa, Bunga? Eh, begini. Hah? Nanti ketahuan ki. Ribut. Atur strategi. Strategi. Kau ke sana. Saya di sini. Sana. Iyo. Oke. Coba ko. Dulu, dulu. Apa ini? Kambing satu. Kambing satu, monitor. Kambing? Hah? Kenapa ini kambing? Siapa? Kambing satu. Kambing satu. Monyet, monyet. Monyet satu, monyet, monyet, monyet juga. Kau monyet. Ih. Kenapa nubilangi ka monyet? Oh, kau, Bunga. Kukira nubilangi ka kambing deh. Kode itu. Oh, kode. Oke, oke, oke. Iya, amang, amang, amang. Maju. Iyo, iyo. Maju, maju. Woi, kau iya di mana? Kau bisa ambil. Ayo, maju. Mundur ko. Kejar, kejar. Mana Sambrode kah? Mana Sambrode? Ada lagi. Kenapa ko? Apa itu? Jangkrik ribut. Hah? Mungkin cuma ayam. Tai, jangkrik ribut. Ah, sudah cukup ini. Saya pulang dulu masak. Itu mi. Sana, sini. Oh, yang itu mi. Enak itu. Iyo. Situ. Ayo mi. Sudah gitu. Naik ko cepat, Jenggo. Mana? Naik ko cepat di sini, Jenggo. Di sini? Iyo. Eh, yang ke jalan aku. Ya, ayo. Dah mi, Bunga. Woi, lagi, Bunga. Woi, Jenggo. Woi, Jenggo. Woi, cepat ko, Jenggo, woi. Kendor ki celanaku, Jenggo. Kenapa, guys? Kenapa, guys? Woi, Jenggo. Cepat ko, Jenggo. Woi, makan pisang, pisang goreng. Pasang ki perangkap ayam. Hah? Ayam, ayam. Mau makan ayam sebentar? Boleh, boleh. Pasang ki perangkap dulu. Di mana? Situ. Ayo. Di mana? Sebentar. Sini mo. Pasang sini. Ayam di, bakar-bakar ki lagi. Iya. Ah, langsung ke, aduh, Jenggo. Aduh. Hah? Apa? Oke. Oke, mantap. Oke. Tunggu dulu. Eh, kaki dulu, sini. Ya. Ya, ayo. Oke. Ayo, mari, Jenggo. Tanya mana? Tidak sia-sia perjuanganta. Assauna. Assauna deh. Mbah, sini, Mbah. Ngapain kalian? Sini, Mbah. Makan pisang, Mbah. Oh, pisang ya? Sini, Mbah. Bisa, bisa. Sini, bisa. Mbah. Tapi sisa satu, Mbah. Gak apa-apa. Coba dulu. Coba. Bisa, bisa. Pakai sambal, Mbah. Nggak usah. Enak, Mbah. Sakit perut. Gimana, Mbah? Bisa, bisa. Sayang cuma sisa satu, Mbah. Ya, saya punya pisang. Hah? Bang. Pisang. Ayo bantu saya ambil. Ya, ayo, ayo. Ayo. Hah? Ayo. Ayo cepat sini. Ayo sini, cepat. Cepat sini. Jalan saja, Mbah. Jalan terus saja, Mbah. Sini, cepat. Ya, Mbah, ya, Mbah. Hah? Mana pisang saya? Pasti ada yang nyuri. Kalian ya? Angkat dulu. Eh, angkat dulu. Awas kalian ya. Awas, kurang ajar kalian. Ah, bukan lagi nih. Kurang ajar.